Kaoˬ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a pa taw, a moˍ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ teˇ hpaˍ, a ma k'awꞈ g'a chehˇ haiˉ ve teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ k'ai tuˬ pa taw, ngaˬ hui bon hkawˇ maˇ kaˇ sheˍ htaˇ, bon hkawˇ tiˉ k'awꞈ yaw laˇ gaˇ sheˍ ve. Choˬ kaˬ lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, chi teˇ hkui ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ a shu yawˇ hk'aˇ awˬ bon g'a maˍ chehˇ ve hk'e le nyi ma hk'aw oˇ hk'e k'ai ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, nawˬ hui saˍ laˍ kaꞈ ngaˬ awˬ viˉ nyi hpehꞈ ve, yawˇ awˬ pa shaˍ maˍ paˇ cawˬ ve, ngaˬ shaˍ ma na lawˉ bon ve awˬ pa shaˍ maˍ kawˆ ve awˬ viˉ paˍ hpehꞈ ve, teˇ pawˆ shaˍ maˍ kawˆ ve awˬ miˇ ma cawˬ ngaˬ pa ve awˬ nyi ma hpehꞈ ve le. Shaˍ ma na lawˉ bon ve, hk'e pa taw leh oˇ htaˇ kaꞈ teˇ geh tiˉ chehˇ a ve, hk'e pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ kuiˬ lo g'a gaˬ la ve teˇ hkui, teˇ pawˆ oˇ awˬ ma ve Juˇ beˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yoˬ, naˬ tiꞈ paˇ chaw, awˬ chawˇ hpehꞈ ve le, oˇ htaˇ kaꞈ leuˇ maˇ g'a ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ le, maˇ moˍ moˍ daꞈ ve, moˍ jaˇ awˬ hkawˇ chi teˇ pawˆ g'a mawˬ daꞈ ve, awˬ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca yuˇ shehˍ, yawˇ pa taw ngaˬ pa ve kuˬ jiˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ naˉ mvuhˇ htaˇ k'oꞈ le pa tiˉ awˬ maˍ hk'aˇ tuˬ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ kaꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ jaˇ ve, hk'e k'o chi hk'e ve nyi a shehˍ g'aˇ kaꞈ cawˬ teˇ hkeh tiˉ ca k'awꞈ chehˇ a ve, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ shiˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cawˬ a law le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ, hk'e k'o a shu shu awˬ viˉ nyi cawˇ ve kaꞈ ca shiˍ ca shaˍ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ le, oˇ hk'e taw taw, hk'e k'o chi hk'e ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ haˉ haˉ leh kuˬ ve yaw kaꞈ, te chi teˇ pawˆ awˬ hk'e, hk'a dehꞈ nyi shehˍ nyi g'a chehˇ ve awˬ chawˇ paˇ g'a te daꞈ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Hk'e k'o, saˍ laˍ chi ma ma cawˬ ve teˇ pawˆ teˇ g'aˇ kuˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ chawˇ saˍ laˍ teˇ g'aˇ g'a ca k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh le, awˬ bon jaˇ ve awˬ maˇ kaꞈ jaw kaꞈ k'awꞈ gaˉ awˬ nu na kaꞈ le. Hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'e ve a hkuiˇ yeˇ g'a tuˬ ve chaw, nawˬ hui chi hk'e nyi ma cawˇ leh maˇ kuˬ laˇ ve k'o, ngaˬ ca gaˬ laˇ tuˬ maˇ heˆ le chaw. Hk'e k'o, G'uiˬsha loˍ kaꞈ chi hk'e cawˇ leh, G'uiˬsha ve ha hpu dawˇ k'awꞈ laˇ leh chi hk'e lo chi hk'e gaˬ la ve tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. G'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh ve le. Ngaˬ hui ma hkawˇ k'o, Hkriꞈ awˬ pon yuˬ te g'oˇ saˍ chi g'uˇ cawˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ aˉ poꞈ kaꞈ nawˬ hui ve hk'aˬ ve aˉ poꞈ hk'aw chehˇ a ve le. Aˉ poꞈ kaꞈ nawˬ hui ve aˉ poꞈ, hk'aˬ ve aˉ poꞈ hk'aw ngaˬ doˆ keu a ve chehˇ a ve, teˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha nyi a k'o, maˇ mawˬ ce. Hk'e k'o, daꞈ ve k'awˇ shaˍ k'o, lawˬ hkeuˉ leh g'aˇ mvuh a kehˉ kaꞈ lawˬ ve pa ve le. Mvuhˇ haw a kehˉ kaꞈ lawˬ ve, yaꞈ cuˬ hk'aw keu tcuh nyi a k'o, naˍ naˆ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ paˆ awˬ yaꞈ cuˬ hk'aw keu leh nyaˉ, teˇ paˆ awˬ mui a teꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mawˇ naˍ naˆ heˆ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyaˉ aˉ poꞈ veuꞈ hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui lo caˇ k'o, oˇ paˆ awˬ nyaˉ caˇ kaꞈ teˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ tawˍ yaꞈ hpehꞈ ve ce. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ chi awˬ oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve le. Ca pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyaˉ g'a peuˬ teh ve le. Hk'e k'o, oˇ yawˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'o, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha chehˇ ve, chi hk'a shuˍ yawˇ htaꞈ hk'a yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha kaꞈ Yeˍsuˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui kaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ ceh tiˉ k'oˆ hk'e k'oˆ a ve le. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ ceh tiˉ k'oˆ a ve. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'e ngaˬ hui ve Awˬ pa lonˉ yoˬ ceˇ. A nyi htaˇ kaꞈ chi k'oˆ a ve, awˉ lawˉ peuˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e kaꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ tiˉ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui nyiˇ teˇ chi ngaˇ k'awꞈ k'o chi awˬ ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ hk'aw tawˇ tcuh hk'aw lonˉ tehˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ka tiꞈ yeˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi htaꞈ tehˬ ve le. Hk'e k'o, chi a ceh tiˉ teˇ hk'awꞈ ma awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ awˬ g'aˇ g'a yuˬ k'ai chehˇ ve. Hk'e k'o, liꞈ hpu awˬ ti laˇ kaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh ngaˬ nyiˇ kaꞈ chehˇ k'ai ve pa lo piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e nawˬ g'a kaꞈ ciˉ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yaˇ laˇ g'a ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ kehˬ lawˬ lonˉ hpehꞈ ve hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve teˇ k'o ngaˬ maˇ shiˍ naˉ, maˇ kaꞈ maˇ na nyi laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ mvuhˇ chi teˇ moˍ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ leh ngaˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o lonˉ awˬ ma mvuhˇ miˬ hk'aw la pa taw nawˇ htaˇ kaꞈ, iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ te aˉ leh laˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ yoˬ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ tiˉ k'o chi teˇ mvuhˇ miˬ gaˬ la htaˇ, cawˬ k'aw cawˬ puiˉ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve htaˇ nyi cawˬ hpehꞈ chehˇ ve teˇ nyi k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htawˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw nyi k'o yaˇ ehˉ yaˇ nyi cawˬ ve, chaw mawˇ cawˬ ve, mawˇ jaˇ cawˬ ve hpehꞈ la awˬ kehˬ la ve chi teˇ hpaˍ maˇ shiˍ taˍ naˉ nyi te, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ chi awˬ maˇ shiˍ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ka tiꞈ yeˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ jaˇ htaˇ, awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehˬ ma le. Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ ma maˇ heˆ ve chaw, maˇ hpehꞈ ve chaw, teˇ g'aˇ g'a k'oˆ ve k'o le, jawˬ hkawˇ hk'aw lo aˉ cheꞈ hk'awꞈ taˍ ve htaꞈ hkui maw laˇ ve te yoˬ ce. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh hk'a g'aꞈ ve chaw htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ hui gaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ jaˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ teˇ chi teˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ shawˍ baˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve a shu yawˇ awˬ to awˬ lawn a ciˉ kaꞈ, naˍ baˬ teˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ teh ve, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, oˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to bon ceh tiˉ ca ve nyi ma htaꞈ chiˇ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ hk'a biˇ g'a te leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to bon ceh dawˇ ve nyi ma htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a geh laꞈ ka hk'oˆ lo haꞈ keu leh, hoˆ beh taˍ ve, ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ ceˇ, awˬ caˆ cheˆ peuˬ tehꞈ hkui maw laˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo chi pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ baˬ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca pa taw leh, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve nyiˇ ka naˉ, ngaˬ hk'e le tiˉ awˬ hk'aw lo hk'e le nyi jaˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e taw taw k'oˆ taˍ ve hk'e k'o, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ htaˇ tuˬ htaˇ meh k'oˆ ve maˇ k'oˆ k'o, hk'a shuˍ hk'a paˍ ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve chaw Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'e Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh teꞈ chehˇ a ve. Oˇ Laˇhuˍ k'awꞈ hkawˉ shiˍ teˇ hpaˍ sha laˇ jaˇ htaˇ, hkawˉ shiˍ k'oˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'oˆ a ve le. Maˇ mvuh ve oˇ awˬ chaˉ kaꞈ, awˬ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ deˇ la yeˇ k'ai leh oˇ kaꞈ Laˇhuˍ k'awꞈ ca ve htaˇ, hkawˉ shiˍ pehˬ jaˇ ve pa taw, hkawˉ shiˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve cawˬ ve, nyi sha tuˬ laiˉ ceuˬ te hawˉ kaꞈ pehˬ jaˇ. Hk'e k'o, vuiˬ kaꞈ suhˉ k'oˆ ve, oˇ hk'e ve awˬ vuiˬ k'uˉ teˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca luꞈ chehˇ toˇ ve, to nuˇ to shaiˉ teˇ ceuˬ cawˬ ve, vuiˬ kaꞈ suhˉ k'oˆ ve oˇ ve, loꞈ e leh caˬ shuˉ ve naˉ, oˇ ve awˬ hk'aw lo shu ve awˬ hui k'oˆ hk'aw yawˇ loꞈ e leh yawˇ yehˬ ca te chehˇ a ve, oˇ ve a k'oˆ toˇ a leh, hk'e a la k'oˆ hk'e le oˇ hk'e te to chehˇ ve, oˇ hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Vuiˬ kaꞈ suhˉ. Hk'e k'o, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve htaꞈ, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve, Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, ca pa taw ngaˬ te chehˇ ve chaw, awˬ to teˇ k'o teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ nyi mawˬ le, teˇ ceuˬ G'uiˬsha te paˍ laˇ ve awˬ k'o g'a maˇ shuˍ pa taw, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ htaꞈ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve aˉ poꞈ htaꞈ ngaˬ hui deh leh awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'a shuˍ naˉ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ g'aˇ le le oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ tcuh gaˇ ve le. Chi awˬ hk'e, naˍ baˬ teˇ yoˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shawˍ baˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law hk'e, laꞈ ka taˆ tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tuˬ chaw, Yeˍsuˆ a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'a la ve yoˬ k'oˆ pa taw, laꞈ ka chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ taˆ leh maˇ hpehꞈ. Laꞈ ka chi htaꞈ taˆ leh g'a la ve yoˬ. Laꞈ ka taˆ ve k'oˆ ve lehˬ, kanˉ awˬ vuiˬ teˇ maˬ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, tuꞈ hkanˍ g'awˇ ve hk'e ve htaꞈ g'a tawˍ daꞈ g'a behˇ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ ceˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ co-e, teˇ diˬ teˇ haˉ k'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, laꞈ ka oˇ ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ na g'a taˉ ve awˬ hk'e, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ tcuh leh, awˬ to leh nyi ma htaꞈ awˉ mehˍ leh tiˇ pehˍ tuˬ k'o, yehˇ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ na g'a leh hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'e, laꞈ ka hk'oˆ lo chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ te ve teˇ htaˇ, laꞈ ka oˇ ve yawˇ g'a taˆ k'ai g'a maˇ g'a kaꞈ g'a tuˬ maˇ ve le. Maˇ g'a kaꞈ la k'o, awˬ nawˉ g'aꞈ k'aw awˬ naˉ g'aꞈ cawˬ ve Yeˍsuˆ kaꞈ oˇ hk'e g'a hkanˍ ve. Oˇ, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ hk'a gaˬ kaꞈ yawˇ taˆ k'ai maˇ gaˬ leh, awˬ nuˬ ve teˇ g'aˇ awˬ ta te leh g'a k'awꞈ taˆ k'ai taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ awˬ to laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ hkanˍ yuˬ tehꞈ, g'aˇ ve shi uˉ tcuhˍ htaꞈ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ hk'e leh, tiˇ pehˍ ve suh htaˇ htaˇ kaꞈ, ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a saˍ baˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, a shu-eˬ chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ leh, laꞈ ka ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo maˍ tuˉ laˇ hpehꞈ ve hk'aw lo, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ hui awˬ pon laꞈ ka maˇ cawˬ k'o, shi uˉ tcuhˍ kaꞈ maˇ cawˬ g'a ve tawˇ hkawˇ chi cawˬ taˍ ve ceˇ. Laꞈ ka chi maˇ cawˬ k'o, shi uˉ tcuhˍ kaꞈ maˇ cawˬ g'a. No cross, no crown tehꞈ k'oˆ ve hk'a k'oˆ hk'aw, no cross, no crown tehꞈ k'oˆ ve tawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ 19:33, teˇ maˍ nyiˇ 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, yawˬ maˇ g'aw chehˇ ve. Hk'e k'o, laꞈ ka awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh oˇ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ ha teˇ maˬ te maˍ toˇ ve htaꞈ g'a mawˬ cawˬ ve. Laꞈ ka taˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ toˆ pyaˍ ve awˬ hk'aw lo, k'awꞈ te hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, awˬ ha te ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ ka lonˉ uiˍ ti te ve yoˬ. Chi hehˉ ve laꞈ sheh hk'aw yuˬ sha leh hk'e te toˇ tuˬ ve kaꞈ te ve, a cawˬ cawˬ miˉ chaw hk'aw dawˇ hpfuhˇ tuˬ ve kaꞈ te ve, a ciˉ uiˍ ve kaꞈ te ve, uiˍ lonˉ maˇ dawˇ maˇ hteh kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ te te ve le. Hk'e te leh, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ k'oˆ leh, k'awꞈ te loˬ laˬ leh, teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ naˉ laꞈ ka ca, ngaˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ taˆ tuˬ ve, hk'aˬ ve teˇ maˬ taˆ tuˬ ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ k'o shaˍ tiˉ i jaˇ ve, awˬ hkuiˉ hkuiˉ ve, chi hehˉ laꞈ ka oˇ ve htaꞈ leuˆ tuˬ, teˇ g'aˇ k'o miˉ chaw hk'aw dawˇ hpfuhˇ la ve htaꞈ leuˆ tuˬ, teˇ g'aˇ k'o oˇ ve htaꞈ kehˉ tuˬ ve, awˬ leh meuˇ uiˍ lonˉ teˇ maˬ gaˬ leh, maˇ g'a yuˬ a sheˍ teˇ hpaˍ, oˇ teˇ maˬ maˇ g'a yuˬ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Cawˇ leh htaꞈ maˇ yuˬ, cawˇ leh htaꞈ taˆ, cawˇ leh htaꞈ maˇ tawˆ, cawˇ leh htaꞈ te leh awˬ hk'aw lo nawˬ dawˇ tcuh ve teˇ hkui chehˇ ve awˬ ha tiꞈ naˉ, leh meuˇ gaˬ leh teˇ g'aˇ maˇ taˆ k'o maˇ k'awꞈ laˬ. Laꞈ ka hpehꞈ maˇ g'a ve k'oˆ ve, maˇ g'a taˆ paˍ k'awꞈ cawˬ ve te ve naˉ, awˬ ha tiꞈ k'awꞈ hk'aw hk'e te taˆ k'ai ve cawˬ. Chi hehˉ ve taˆ k'ai yuˬ k'ai teˇ hpaˍ cawˬ. Yuˬ k'ai htaˇ awˬ lawˬ caˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ k'ai k'o shaˍ hehˉ la ve, awˬ mvuhˇ miˬ shaˍ te k'o shaˍ hehˉ la ve, taˇ maˇ taˇ kaꞈ naˍ naˆ hehˉ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, uˍ lonˉ sha kehˉ hehnˇ jaˇ ve maˬ shu dawˇ maˇ tawˆ lehˬ, baˬ ve yaꞈ ve miˬ teˇ g'aˇ, shaˍ taˇ k'o shaˍ lawˬ la ve k'o, shaˍ k'ai k'o shaˍ lawˬ, awˬ mvuhˇ miˬ lawˬ k'ai ve, te la mawˬ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ ve taˇ tuˬ leh taˇ sha leh lawˬ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw, oˇ hk'e k'awꞈ tcuhˉ tuˬ cawˬ law le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ caꞈ awˬ hk'aw lo tcuh laˇ ve teˇ htaˇ, maˇ te gaˇ ve le. Yaˇ nehˬ awˬ hoˉ leuˆ la ve maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ awˬ hoˉ leuˆ la ve maˇ k'oˆ, k'awꞈ miˬ guiˬ uˉ hpehꞈ htaˇ leuˆ la ve maˇ k'oˆ, paˍ taꞈ nyi, paˍ shaˉ paˍ, caˇ laˇ caˇ paˍ, chi hk'e ve leuˆ la ve teˇ htaˇ, nawˬ hui hk'e tuˉ k'o chaw maˇ jaˇ leh caˇ taˍ naˍ maˇ cawˬ hehˉ. Chaw kaꞈ tcuhˉ tuˬ maˇ maˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo caˇ taˍ naˍ ve jaˇ le. Te leh kaꞈ hk'a sheh sheh maˇ hkanˍ yuˬ laˇ gaˇ. Heuˆ shiˍ te paˍ maˇ cawˬ hpehˇ hk'a te. Ngaˬ geh awˬ oˇ htaˇ k'o, g'uˇ shaˍ chi mvuhˇ miˬ shiˍ shaˍ htaˇ k'o, kuˬ cawˇ tiˉ te daꞈ ve k'oˆ, a shu tuˬ kaꞈ kuˬ cawˇ tiˉ te gaˇ ve, kuˬ cawˇ te k'o, oˇ kanˉ shaˉ shaˍ ve le. Awˬ taˍ maˇ te tuˬ ve, ponˬ piˇ ve, yawˇ awˬ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, ponˬ piˇ ve. Teˇ nyi hk'awꞈ gaˬ leh awˬ mvuhˇ miˬ kaꞈ maˇ shuˍ shaˍ leh awˬ mawˇ k'oˆ kuˬ hk'e kaꞈ maˇ loˍ, shaˍ kehˬ pehˬ jaˇ leh le, oˇ htaˇ k'o, teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, bon zuhˆ kuˬ shaˍ laꞈ laˇ k'o, teˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ shiˍ k'o mawˇ g'a, g'a hk'oˆ k'oˍ piˇ ve, luˇ k'oˍ piˇ ve, neˇ k'oˍ neˇ piˇ ve. Chi beuꞈ gaˬ leh awˬ shaˍ kehˬ kaꞈ k'awꞈ sha jaˇ leh, shaˍ kehˬ cawˬ paˍ ceh tiˉ k'awꞈ te ve naˉ. Hk'e k'o, kuˬ cawˇ maˇ k'awꞈ te gaˇ-oˬ, kuˬ cawˇ bon shiˍ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ te gaˇ. Ngaˬ geh kaꞈ kuˬ cawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ hk'a ceuˬ moˍ, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ lawˬ tawˆ leh a, teˇ hk'awꞈ kaꞈ leh hpehˇ piˇ a leh, te mvuh leh awˬ hpehˇ laˇ loˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ k'awꞈ leuˆ loˍ k'oˆ leh, yawˇ lawˬ jaˇ leh hpehˇ piˇ a leh, bon yaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawˬ. Kuˬ cawˇ maˇ te leh le, bon maˇ lawˬ gaˇ leh kuˬ cawˇ lawˬ tawˆ ve teˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ, bon yaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ lawˬ. Awˬ suhˉ teˇ yanˇ k'awꞈ leuˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ hk'aˬ te laˇ k'awꞈ maˇ cawˬ. Hk'e te leh awˬ leh mvuhˇ kaꞈ leh hk'e maˇ cawˬ, teˇ ceuˬ shaˍ awˬ kuˬ cawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ tawˆ la ve, hk'e te a laˇ leh awˬ ngaˬ bon yehˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw, paˇ paˇ bon yehˬ awˬ paˇ kuˬ chehˇ ve chaw, awˬ ngaˬ yehˬ te tuˬ, chi teˇ moˍ lehˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ haꞈ shaˉ hpaꞈ g'a te ve k'oˆ leh, ngaˬ oˇ hk'e te piˇ a ve, teˇ shiˉ teˇ yehˬ teˇ yehˬ bon yehˬ shiˍ suhˉ ve ca tuˬ, oˇ hk'e te k'ai leh jawˇ k'ai maˇ g'a law, teˇ g'aˇ tiˉ leuˆ maˇ leh le, hk'a peu-eˬ bon yehˬ haꞈ shaˉ hpaꞈ awˬ moˍ kuˬ cawˇ awˬ moˍ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui caꞈ jaˇ hk'aˇ kaꞈ kuˬ cawˇ maˇ cawˬ, kuˬ cawˇ leuˆ maˇ g'a. Teˇ shiˉ k'o teˇ yehˬ te tuˬ a ve le, chi teˇ taw taw te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ piˇ laˇ ve kanˉ awˬ bon laꞈ ka chi aꞈ maˇ taˆ gaˇ ve cawˬ k'ai chehˇ ve, taˆ shehˍ hpaˇ ca g'a haꞈ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ tuˬ lo ve lo tiˉ k'o maˇ cawˬ hehˉ ve, shehˆ law teˇ law hk'e awˬ hk'aˇ suh ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw g'a k'ai ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh maˇ laˬ ve k'o, chaw oˇ ve lehˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ g'a tehꞈ, Luˉkaꞈ 14 hkanˇ nehˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh maˇ laˬ k'o, chaw oˇ ve ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ g'a ceˇ. Hk'e k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh a shu yawˇ awˬ to hkanˍ yuˬ a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te gaˇ leh jaw k'ai k'o leh, teˇ g'aˇ le le ve laꞈ ka cawˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ, yehˬ shehˍ ma k'o yehˬ shehˍ ma, yehˬ shehˍ hpaˇ k'o yehˬ shehˍ hpaˇ le. A shu yawˇ awˬ to hkanˍ yuˬ ve kanˉ awˬ moˍ laꞈ ka chi cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ hpuˇ maˇ taˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ hpehꞈ g'a k'o, hk'a pa taw leh awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ ceuˬ yaˇ maˇ dawˇ kaꞈ, tcuhˉ tcuhˬ ha leh maˇ hpehꞈ mehˍ. Kuˬ yuˬ ve chaw maˇ kaꞈ leuˆ yuˬ ve chaw chi ceh tiˉ cawˬ yuˬ k'oˆ a ve k'o hk'aw, chi teˇ maˬ dawˇ a tuˬ cawˬ jaˇ le. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo paˇ ve naˍ maˇ paˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ. A shu yawˇ to dawˇ a nyi paˇ awˬ hehˉ laˇ, naˍ paˇ awˬ hehˉ laˇ, maˇ paˇ ve hehˉ laˇ. Chi kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ ca dawˇ chiˇ tuˬ yaˇ jaˇ ve le. G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ tuˬ ve, chi teˇ shiˍ taˍ tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui bon hk'aw hk'aˬ ma ha lehˬ ve maˇ ha lehˬ ve, bon hk'aˇ shiˉ kaˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma kaꞈ te tuˬ maˇ ceh ve, Daꞈ ve cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ lawn shiˍ taˍ ve htawˇ, awˬ hk'aˇ suh g'a k'ai maˇ haˆ ce. Yeˍsuˆ awˬ lawn teˇ k'o shiˍ ve yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ suh g'a k'ai maˇ haˆ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ mawˬ kuiˬ hkanˍ yuˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'a k'ai gaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ a loˍ a cuˇ leh g'a k'ai gaˇ ve, yaꞈ sheh laꞈ ka uiˍ tiˇ teh ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve a leuˉ taˆ ve chi hk'a shuˍ naˆ. Tawˇ pa haˉ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ, Yeˍsuˆ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ ce. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ-oˬ, mvuhˇmiˬ htawˇ, naˍ ngaˬ yeˇ htawˇ nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve le. Hk'e pa taw leh, Yeˍsuˆ chi awˬ kanˇ paˆ g'aˇ ceuˬ kaꞈ te maˍ puiˉ leh, yawˇ dawˇ ve yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh te-a laˇ k'o, shu chaw ceuˬ awˬ hawˉ lo awˬ ceuˬ hpfuhˇ g'a te chehˇ ve Roˉmaꞈ chaw hui nyiˇ teꞈ caˍ ve hawˉ kaꞈ, Yeˍsuˆ te-a laˇ k'o, ha ca ca g'aˇ tuˬ yoˬ. Oˬ, k'ai tuˬ tehꞈ, oˇ hk'e hpawˇ ce nyi mawˬ law le. Miˬguiˬ hpawˇ ve Meˍsiˉyaꞈ teˇ g'aˇ ceuˬ ce yawˇ hkanˍ yuˬ taˍ ve ce. Yeˍsuˆ yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ awˬ lawn awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, Peˍtruˆ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ maˇ yuˬ g'a. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve, nawˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ caˇ htaˇ Yeˍsuˆ laꞈ naw juˇ a hk'e k'oˆ le, Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ jiˇ peuˬ ce. Saˍtanˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ, Peˍtruˆ a kaꞈ yawˇ, Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ jiˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ te leh miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ te lo le. Yaꞈ hk'aˇ, Peˍtruˆ ve dawˇ hk'aˇ chi awˬ, yawˇ venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo hkanˍ suh tuˬ ve kanˉ chi aꞈ, awˬ tcuhˇ shehˍ hpaˇ te g'a te ve, oˇ ve awˬ Saˍtanˍ ve kanˉ hk'a ca pa taw leh, laꞈ naw juˇ a leh Saˍtanˍ tehꞈ g'a k'oˆ hk'a gaˬ, hk'aˬ hk'e htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ a Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, Yeˍsuˆ ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh leh te piˇ taˉ ve kanˉ, teˇ caˉ yuˬ ve chaw htaꞈ piˇ laˇ taˉ ve kanˉ chi aꞈ, Peˍtruˆ hk'e le ngaˬ hui nyi ma htaꞈ k'oˆ leh, Saˍtanˍ awˬ hk'oˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ naw juˇ a leh Saˍtanˍ awˬ hk'oˆ laˇ ve, Saˍtanˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ jiˇ peuˬ k'oˆ laˇ tuˬ, oˇ hk'e te k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ k'o, ngaˬ kaꞈ kanˉ awˬ lawn teˇ maˬ te leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve le, maˇ te maˇ te le, jaˇ ve kanˉ te, kanˉ oˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ g'a leh, ngaˬ teˇ ca chi yawˇ na maˇ g'a ve, na maˇ g'a ve awˬ hk'aˆ la ve le, dawˬ tcuhˉ dawˬ tcuhˉ, ngaˬ laꞈ naw juˇ leh a ciˉ Saˍtanˍ ve, Saˍtanˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ jiˇ peuˬ k'oˆ ve hk'e, yawˇ kaꞈ na g'a ve yawˇ hk'e k'oˆ a htaˇ, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ kaꞈ, oˇ hk'e ve tawˇ hkawˇ kaꞈ, g'a yehˇ kuiˬ k'o g'a yehˇ ve law k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ hpawˇ miˇ yehˬ hk'aw cawˬ ceh kaꞈ, awˬ pa awˬ e leh awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ kaˍ kaꞈ chi hk'e ve tawˇ g'a yaw, g'uiˬ kaꞈ cawˬ la ve chi nyiˇ hk'awꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ bon kanˉ tiˉ dawˇ ve kanˉ te chehˇ kaꞈ, nawˬ ve caˇ paˍ nawˬ naˬ hpehꞈ awˬ tawˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ ve k'oˆ ve, k'awꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ ve caˇ paˍ nawˬ naˬ hpehꞈ tawˇ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ G'uiˬsha naˬ hpehꞈ tuˬ ce, G'uiˬsha naˬ awˬ viˉ nyi hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve hk'e htaˇ hkanˍ kaꞈ, hk'e k'o chi teˇ hpaˍ chi awˬ ca k'oˆ g'a ve maˇ heˆ ve Yeˍsuˆ k'oˆ a chi, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, leh tuˬ g'a hkanˍ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve hk'aˬ mawˬ kaꞈ le, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ceuˬ awˬ laˇ maˇ heˆ leh, awˬ meh ceh tcuhˉ a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve naˍ, te awˬ meh ceh tcuhˉ a leh, awˬ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ, kaꞈ tiꞈ yeˬ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ maˇ shawˍ laˇ taˍ. Hk'e k'o, ngaˬ htaꞈ jawˇmawˇ jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha nyi ma htaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e htaˇ kaꞈ k'o, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ gaˇ ve chaw shehˆ g'aˇ awˬ lawn uiˍ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kaꞈ na yuˬ k'aw kaꞈ na ngaˇ chi Awˬ lawn teˇ g'aˇ awˬ hk'e, g'a hpuˇ tuˬ ve haˍ tuˬ awˬ lawn g'a shiˍ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ tuˬ ve le. Heh puiˉ teˇ hpaˍ awˬ to cawˬ ceˇ, ngaꞈ teˇ hpaˍ awˬ to cawˬ, chaw yaˇ yaˇ hpu lehˬ, oˉ k'oˍ tehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Yawˇ ngaˬ kaꞈ nawˬ hk'aˇ suh la tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ ca hpu piˇ jaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ haˍ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ ve chi teˇ maˬ, hkoˍ piˇ a ve teˇ htaˇ, awˬ nawˉ k'oˍ ve le k'oˆ ve, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e chaw liˇ vaˇ liˇ kanˉ htaꞈ maˇ baˬ taˉ g'a ve pa taw, awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ maˇ hpehꞈ la ceˇ. Laˬ teˇ k'oˍ laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ pa suh leh, ngaˬ pa ca duˇ tuˬ aˉ shiˍ ceˇ, ca duˇ tuˬ a pa piˇ laˇ ceˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ le. Awˬ pa teˇ g'aˇ k'oˆ ve cawˬ ngaˬ hui suh teh ve awˬ hk'e liˇ baˬ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ law ceˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, chaw suh teˇ hpaˍ k'o, chaw suh hk'aˇ chaw suh tuˬ daꞈ piˇ ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ paˆ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw suh k'awꞈ shawˍ laˇ ve law nyi. Yawˇ a maˇ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ maˇ hkanˍ yuˬ leh maˇ te ve k'o, saˇ ve hk'a shuˍ k'awꞈ shawˍ laˇ ve law, yawˇ hk'aˇ yawˇ tuˬ daꞈ piˇ ceˇ. Nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve, hk'e k'o chi teˇ g'aˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ tiˉ k'o, k'ai tuˬ yoˬ hehˉ k'oˆ a le, nawˬ sheh tawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ taw maˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ pa taw ve k'o, chi teˇ g'aˇ awˬ k'ai tuˬ yoˬ hehˉ, k'ai mvuh mvuh cawˬ k'oˆ leh, dawˇ mvuh ve k'ai cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o, chi teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ mvuh, chaw liˇ vaˇ liˇ a shawˍ k'o, maˇ hk'ai taˍ ceˇ. Awˬ pa teˇ g'aˇ g'aˇ suh teh ve kaꞈ maˇ k'awꞈ tuˬ piˇ a leh awˬ pa leh te te k'ai k'o, awˬ pa k'o awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'oˆ teˇ tuˬ, shu kaꞈ le chaw mawˇ k'o kaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve k'oˆ leh laˇ ceˇ, shu le k'oˆ ve htaꞈ g'a kaꞈ yoˬ. Hk'e chi teˇ g'aˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ k'o, maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ k'oˆ leh awˬ teˇ hpaˍ k'o, hpehꞈ g'a hehˉ k'oˆ leh chi teˇ g'aˇ chi k'oˆ kaꞈ hpehꞈ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ na ve naˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ tuˬ ve a loˍ htaꞈ, Yeˍsuˆ ve a loˍ aꞈ kehˉ awˬ lawn lonˉ tehꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la maˇ g'a taˍ ceˇ. Chi teˇ g'aˇ awˬ yehˬ hk'aw cawˬ a ca to piˇ aˉ shaˍ k'oˆ ve le. Aˬ meuꞈ teˇ hkui yehˬ hk'aw cawˬ a maˇ to piˇ aˉ k'o, ngaˬ hk'awꞈ k'ai ve kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ k'o, g'a caˇ tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ laˇ. Chi kaꞈ teˇ hpaˍ awˬ dawˇ k'o dawˇ a nyi le, yaꞈ nyi hpehꞈ a jaˇ ve teˇ maˬ yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aw yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ k'awꞈ la mvuhˬ leh awˬ mehˉ a laˇ k'o, hk'awꞈ hpehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, ca laˇ k'o hk'awꞈ k'aw ve teˇ hpaˍ dawˇ a jaˇ ve le. Hk'awꞈ hk'e g'a ca hpuˇ tuˬ na, hk'awꞈ hk'e g'a ca nyi tuˬ kaꞈ maˇ shiˍ. A shu nyi ma mvuhˇ miˬ lawˬ, yaꞈ nyi maˇ heˆ nyi a mehˉ ve tiˉ taˇ heˆ ceh, mehˉ ve awˬ g'aꞈ hpfuhˆ ve. A shu teˇ g'aˇ to piˇ maˇ g'a leh awˬ to awˬ hk'aˇ kaꞈ, awˬ nehˉ leh awˬ tiꞈ k'oˆ lo tuˬ hk'e te te tuˬ k'oˆ to a leh hk'e te, awˬ moˍ lonˉ kaꞈ ca maˍ to, yiˬ tuˬ k'awꞈ tawˆ la ve le. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ pawˆ chi teˇ g'aˇ kaꞈ yehˬ hk'aw cawˬ a ciˉ ca to piˇ aˉ shaˍ, hk'e maˇ cawˬ. Chi ngaˬ k'oˆ hk'e chi hk'e hpehꞈ la ve tiˉ naˉ, g'a caˇ tuˬ maˇ shiˍ laˇ k'o, hteˇ awˬ nyi teˇ shiˉ shiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ la mawˬ k'o, oˇ suh ve leh naˍ, maˇ leh awˬ shu hkawˇ hawˉ leh k'ai leh naˍ, chi k'o chaw hawˉ leh maˇ jaˇ leh le, shu hawˉ leh k'ai leh naˍ, maˇ leh awˬ hk'e yaˇ nyi aˉ k'awꞈ hpehꞈ k'o, shu shiˍ k'ai ve leh naˍ laiˉ ceuˬ dawˇ tuˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a kaꞈ ceˇ. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ tiꞈ maˇ luˬ tcuh. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ yuˬ ve pa taw, awˬ chawˇ hui chiˇ baˬ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui chiˇ baˬ ve, awˬ meh bvuhˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vuiˇ k'ai ve, hpu g'a maˇ ve kanˉ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve, awˬ pa te Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Maˇhtehꞈ, awˬ hk'aw shaw paˍ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ teˇ caˇ htaˇ, awˬ hk'aw shaw ve chaw hk'e yawˇ lonˉ maˬ, a shu yaꞈ teꞈ tcuh ve kanˉ hpehꞈ ve naˉ, caˬ piˇ hk'a shuˍ awˬ hk'aw shaw ve chaw a shu yawˇ awˬ pon kaꞈ cawˬ ve law le. Hk'e k'o, mvuhˇ miˬ to maˇ kaꞈ piˇ a shu yawˇ awˬ pon kaꞈ cawˬ. A puiˉ yeˇ kaꞈ jaˇ ve naˉ. Chi hk'e ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ loˍ ve law teˇ ca pa taw leh awˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ tehꞈ taˇ, paˍ ve ceˇ, yawˇ ve kanˉ hk'a k'oˆ ve taꞈ jaˇ ve, hk'e k'o awˬ hk'aw shaw hk'aw k'oˆ ve yawˇ te tiˉ maˇ heˆ leh le, awˬ hk'aˇ cawˬ chi hk'a lo, hk'a peu-eˬ baˬ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve Peˍtruˆ, Yaˍkoˆ, Yoˇhanˬ hui, Zeˍbeˍdehˇ hui a piˇ teˇ g'aˇ htaˇ kaꞈ, awˬ pa kaꞈ baˬ ve, awˬ lawn kuiˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ baˬ leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve, ca pa taw leh yawˇ hui htaꞈ awˬ ca na ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve, oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ Yeˍsuˆ chaw shehˆ hk'awꞈ hk'a dehꞈ maˍ ve le. Teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ shiˍ tuˬ a leh, a htoꞈ ma teˇ laiˉ ceuˬ te maˍ piˇ ve, nyi ma hk'aw yoˬ, jeˬ htaˇ hk'a gaˬ, yoˬ hehˉ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ k'ai awˬ hk'aw awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ a leh, awˬ hk'aˇ taw taw te a ve, a ciˉ mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, caˇ nyi ve, Liꞈ hpu yaˇ a shu na hk'a shuˍ caˇ nyi, nyi g'a nyi g'a te leh, hpehꞈ tuˬ la ve, chi g'aˇ kanˇ paˆ g'a hk'a tiˉ tuˬ piˇ a ve ceˇ, miˬ kanˇ paˆ g'a k'oˍ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a tiˉ tuˬ piˇ a leh, hpehꞈ tuˬ la ve, caˇ nyi ve htaˇ, nyi g'a maˇ k'oˍ teˇ g'aˇ tiˉ k'o, teˇ maˇ caˇ mawˬ teˇ ceuˬ g'a laˇ-oˬ, g'a taꞈ cawˇ maˇ cawˬ cawˇ leh, nyi a teˇ ceuˬ nyi a teˇ ceuˬ te hpehꞈ leh, k'awꞈ la ve teˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ, nawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw ngaˬ hui neˇ teˇ hpaˍ g'a k'oˍ ve, awˬ naˬ teˇ hpaˍ k'oˍ leh te laiˉ ceuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ teˇ htaˇ, neˇ teˇ hpaˍ g'a k'oˍ g'a ve a nawˬ hui htaꞈ ha lehˬ ve, chi aꞈ kehˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui awˬ meh k'oˍ g'a laˇ ve ha lehˬ. Hk'e k'o, oˇ ve lehˬ awˬ loˉ maˇ yuˬ le naˍ baꞈ te. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ ve chaw hui ve dawˇ law tuˬ ve, oˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ k'o, kuˬ yuˬ ve maˇ ve htawˇ, leuˆ yuˬ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, tawˇ cehˬ teˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ htaꞈ k'o maˇ hpehꞈ ve, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ g'a tuˬ chi awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ caˇ ve, mvuhˇ miˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o, kanˉ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ te tuˬ, a shuˉ a cawˬ cawˬ yaꞈ ve, kanˉ te paˍ loˍ ve, taˇ laˬ keu laˇ, tiꞈ taˍ keu laˇ. K'oˆ leh, te gaˇ ve chaw maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ taˆ maˇ ve a yiˍ chi ceuˬ ve puiˉ ve, liꞈ awˬ hk'aˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ yuˬ ve, teˇ ceuˬ le le ceuˬ ve puiˉ ve oˇ ve hpawˇ, oˇ ve a shu awˬ nyi tehˆ nyi leh, a ciˉ neˇ ve a ciˉ biˇ daꞈ ve oˇ hk'e ve a, zuhˆ yuˬ pa taw, kanˉ oˇ ve a g'a gaˇ ve chaw maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a yiˍ chi ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ gaˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve caꞈ piˇ cawˬ suhˉ k'oˆ ve maˇ k'oˆ lo caꞈ piˇ cawˬ suhˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ keh lawˬ k'oˆ ve le, awˬ keh lawˬ, oˇ hk'e ve awˬ hpehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la tuˬ ve chaw, ngaˬ hui ve teˇ ceuˬ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ chaw a shu ve teˇ ceuˬ a shu g'aˇ teˇ g'aˇ te ve, yaˇ ehˉ shaˉ nyi hpuˇ ma ve leh yaˇ miˬ yaˇ miˇ chi hk'a peu-eˬ chaw teˇ ceuˬ shaˍ laꞈ chaw, ngaˬ hui ve teˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ awˬ keh lawˬ hpehꞈ la tuˬ ve chaw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a tuˬ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ gaˬ naˉ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ k'o, yaˇ ehˉ ve caˇ tuˬ nuˇ lehˬ ve g'a caˍ ve hk'e le, a ciˉ heh la ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o heh ve caˇ tuˬ g'a caˍ ve, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ teˇ k'o, Kawˇrenˍhtuˆ teˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw, heh ve caˇ tuˬ caˇ maˇ g'a pa taw, nawˬ hui yaˇ ehˉ hk'e le, cuˇ ve ceh tiˉ g'a dawˬ ve leh, oˇ hk'e k'oˆ a ve le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha te naˇ k'o, chi beuꞈ awˬ leh meuˇ miˇ tawˆ la ve, M.Th. Master Theology teˇ hpaˍ miˇ tawˆ la ve, mvuhˇ naw ma hk'aw mvuhˇ shaˍ ma tuˬ chaw awˬ teˇ g'aˇ cawˬ le, M.Th. Hk'e k'o, nawˬ oˇ htaˇ awˬ shaˍ lonˉ ca leh ve awˬ kanˉ te leh mvuhˇ k'awꞈ tehˬ tiˉ mvuhˇ te chehˇ ve, teˇ g'aˇ Theology hk'aˬ heˆ tawˆ la gehˇ shawˍ ve, oˇ kaꞈ teˇ hpaˇ lo, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ shawˉ te maˍ ve htaˇ, nawˬ oˇ htaˇ lo teˇ g'aˇ cawˬ, a ciˉ uˉ nawˬ mehˆ kaꞈ te a. Hk'a dehꞈ k'o, yawˇ lehˬ mvuhˇ kaˇ laˇ hpu teˇ yawˬ yuˬ ve leh, saˍ laꞈ k'awꞈ te kaꞈ, hpu htaˇ shaˍ tiˉ liˇ chehˇ kaꞈ, loꞈ-e cawˇ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Hk'aˬ yawˇ ve awˬ hk'oˆ taˇ awˬ hk'a te chehˇ yawˇ. Chi teˇ pawˆ yawˇ hui maˍ laˇ ve chaw, oˬ laˬ htaˇ te maˇ heˆ k'o, awˬ paˍ pawˇ chehˇ a leh, chi yonˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ g'uiˬ law hk'aˇ law chi maˍ laˇ pa taw, ngaˬ hui shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, uˉ nawˬ nehˆ k'ehˉ g'awˇ yaꞈ laˇ te hpehꞈ ve le. Uˉ nawˬ nehˆ k'ehˉ g'awˇ yaꞈ laˇ te hpehꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aˬ nyi k'o maˇ tiˇ jaw leh, hk'aˬ nehˬ k'oˍ tiˇ a le, leh awˬ kanˉ te naˍ mvuh k'oˍ ve, awˬ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aꞈ maˇ g'a le. Liꞈ hpu a, yonˍ hk'aˇ maˇ hawˍ ve hk'e kaꞈ, chi awˬ hk'a k'oˆ tuˬ ve awˬ hk'a k'oˆ k'oˆ hkawˇ leh awˬ g'a nuˇ k'oˍ chi saiˉ g'a k'oˍ ve k'oˆ a ve, oˇ hk'e hpehꞈ a laˇ ve awˬ a ciˉ, awˬ hk'awˇ tawˆ la ve le. Dui dui te shaˉ shaˉ awˬ hk'awˇ tawˆ la naˉ, ca pa taw leh, caˬ lonˉ, caˬ htaꞈ naˬ htaꞈ paˇ cawˬ yawˇ kaꞈ theology pa la k'ai pa taw, yawˇ g'a k'awꞈ kehˬ ve le. Yawˇ teˇ pawˆ henˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a, yonˍ hk'aˇ maˇ g'a hkawˇ ve, teˇ pawˆ yawˇ hk'a dehꞈ siˉ suh ve tehꞈ g'a, g'a k'awꞈ kehˬ ve. Hk'e k'o, mvuhˇ awˬ shaˍ ma choˆ ve k'o, teˇ g'aˇ g'a chehˇ jaˇ ve. Hk'e pa taw leh, naˇ k'aw mvuhˇ teˇ caꞈ caꞈ maˇ nyi a teˇ g'aˇ te chehˇ, awˬ lawn piˇ ve le. Hk'e k'o, nyiˇ nawˬ awˬ pa ve te ve awˬ kaꞈ, nawˬ chehˇ la k'oˆ leh k'awꞈ kuˬ ve mawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ maˇ hpehˇ g'a. Ca pa taw, nawˬ teˇ hk'oˆ baˆ te g'a te chehˇ g'a k'awꞈ k'oˆ chehˇ, teˇ caꞈ hk'aw ve kanˉ kaꞈ teˇ hk'oˆ baˆ g'a te, nawˬ teˇ hk'oˆ chehˇ ve kanˉ kaꞈ teˇ hk'oˆ baˆ g'a te, chaw teˇ chi ve te, kaꞈ maˇ te g'a te kaꞈ te, k'oˆ hk'e te chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ hk'e, chi teˇ hkui nawˬ hui hk'e ve ceˇ cawˬ, awˬ piˍ awˬ mawˇ lonˉ a shaꞈ kaꞈ kehˬ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ kehˬ lawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ cawˇ ve le. Bon mvuhˇ shiˍ a shiˍ ve ceˇ, bon mvuhˇ shiˍ teˇ cawˬ, chi ve chaw awˬ na chehˇ ve le. Uˬ loˉ uˬ loˉ kehˬ ve awˬ hkawˇ tiˉ chehˇ ve, nyi awˬ nyi sha le, teˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'awꞈ chehˇ ve. Caˇ htaˇ kaꞈ k'o, awˬ kehˬ lawˬ chi a tiˉ kehˬ ve ceh tiˉ ngaˬ hui shaˉ caˇ tehꞈ ve. Ca pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo, kanˉ te tuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'a shiˍ, yaˇ nehˬ k'o a ciˉ maˇ kehˬ shiˍ ve, yaˇ ehˉ k'o maˇ shiˍ teˇ hkeh, chaw mawˇ puˉ puˉ k'oˍ paˇ k'oˍ le, Hkriꞈ yaˇ te la mvuh jaˇ pa taw, awˬ kehˬ lawˬ hpehꞈ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ te le te hk'aˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ te la mvuh jaˇ ve chaw mawˇ puˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ ehˉ chi ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ kaꞈ maˇ jaˇ chehˇ. Ca pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi tuˬ g'a cawˇ k'o, g'a maˇ g'a k'oˆ ve, k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ te la mvuh jaˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo awˬ caˇ htaˇ kaꞈ bon maˇ lawˬ la te leh awˬ caˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve meh. Hk'e k'o, awˬ cawˬ bon lawˬ kuiˬ shiˍ hk'e, k'oˆ k'oˆ bon lawˬ kuiˬ ve k'oˆ piˇ a k'o, bon yaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ la k'o, meuꞈ geh tiˉ k'o cawˬ na maˇ cawˬ. Tawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ, chaw mawˇ maˇ k'oˆ, maˇ laˬ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, a k'oˍ hk'ai tuˬ ca k'oˆ piˇ a k'o, a hk'ai tuˬ ca dawˇ maˇ g'a, ca dawˇ nyi maˇ g'a k'o, maˇ laˬ ve. Hk'e k'o, shiˍ bon lawˬ htaˇ kaꞈ leuˆ a ve awˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ mvuhˇ hkawˇ mvuhˇ paˍ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˇ k'o, maˇ hpu te g'a kaꞈ teˇ hkawˇ k'awꞈ hpehꞈ ve k'o, chi awˬ hk'aw ma pa taw ve k'o, ngaˬ hui maˇ uiˍ la maˇ heh la pa taw, maˇ cuˇ caˇ pa taw, k'oˆ hk'e hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, mvuhˇ cha k'aw mawˇ a ve k'oˆ hpehꞈ le, mvuhˇ cha k'aw mawˇ a ve maˇ tehꞈ piˇ leh awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na awˬ kehˬ lawˬ te leh, heh jaˇ yeˬ jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve hkuiˉ dawˬ lonˉ kaꞈ chiˇ hpaˍ, awˬ mvuhˇ shawˍ hawˉ teˇ hpaˍ awˬ na awˬ shehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chiˇ a ve le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ chiˇ a ve chaw teˇ hpaˍ tehꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ te jaˇ ve. Yaˇ ehˉ yaˇ nyi teˇ hpaˍ cawˬ awˬ mvuhˇ cawˬ mvuhˇ cawˬ, te mvuh taˇ yaꞈ a shiˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ k'oˆ suhˍ, k'ai k'ai leh, G'uiˬ sha yaˇ miˇ k'ai k'ai ve k'oˆ ve chi hk'a, tehꞈ hk'a k'ai k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˇ shaˉ shaˉ na g'a nyi, ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ pa taw, hk'a peu-eˬ kaꞈ na g'a nyi hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ chi teˇ hpaˍ yoˬ yoˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ